Hello everyone, welcome to our channel Maths Beginning. ଆଜି ଆମେ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟପିକଟେ ପଢ଼ମା, ଯେନ୍ଟା କି ହଉଛେ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କୁ ଜାଣିବା। ସଂଖ୍ୟାମାନକେ ଆମେ ଯେତେ ବେହତର ସେ ଜାନମା, ଆପଣମାନକେ ସେତେ ସହଜରେ ପ୍ରଶ୍ନମାନକର ସବୁ ଉତ୍ତର ପାଇପାରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଆମେ ଇ ଟପିକକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ଯେକୌଣସି ଆପଣମାନକେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ସଂଖ୍ୟାଟେ ଦିଆ ହେଇଥିବା, ଆପଣ କାଁ କରବେ? ଡାହାଣରୁ ବାମକେ ପଢ଼ତେଲ ଆସବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନକର ଲାଗି ସହଜିଆ ହେବା। ତ କାଁ କରବେ? ପହଲା ଘର ହଉଛେ ଏକକ ଘର, 2 ନମ୍ବର ଘର ହଉଛେ ଦଶକ ଘର, 3 ନମ୍ବର ହେନ୍ତା ଶହ ଘର, 4 ନମ୍ବର ଘର ହେନ୍ତା ହଜାର ଘର, ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା କରି ଯିମା ବେଲେ ଆମେ କୋଟି ଘରକେ ପଲେଇ ଆସମା। ଆପଣମାନେ ଇଟା ବି ଜାନବାର କଥା ଯେ ଏକକ ଘରନେ ଶୂନ ନି ଲାଗେ, ଦଶକ ଘରନେ ଗୁଟେ ଶୂନ ଲାଗ୍ସି, ଶହ ଘରନେ ଦୁଇଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି, ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା କରିକରି କୋଟି ଘରନେ ସାତଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆସୁ ଇହାଦେ ଦେଖମା ଯେ ଆମେ କୌଣସି ବି ସଂଖ୍ୟାର ସ୍ଥାନୀୟ ମାନ ଆଉ ସାଂଖ୍ୟିକ ମାନ କେନ୍ତା କରି ବାହାର କରସନ୍ ଯେ ସେଟା ଆମେ ଦେଖମା। ଯେନ୍ତା କି ଇଟା ଗୁଟେ ସଂଖ୍ୟା, 7ର ସ୍ଥାନୀୟ ମାନ ବାହାର କରବାର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନକେ କହିଛେ। ତ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ହିସାବେ ବାହାର କରି ପାରମି। ଯେନ୍ତା କି 7ର ସ୍ଥାନୀୟ ମାନ ବୋଲଛେ ବେଲେ 7 ଲେଖମି, ଗୁଣନ। ଇଟା ଦେଖମି 7 କେନ୍ ସ୍ଥାନରେ ଅଛେ ଯେ, ଏକ, ଦଶ, ଶହ, ହଜାର, ଅୟୁତ। ଅୟୁତ ବେଲେ 1 ଅୟୁତନେ ଗୁଣନ କରିଦେମି। ତ ଇଟା ଆନ୍ସର ହେଇଯିବା 7 ଏକ 7, ଆଉ ଚାରଟା ଶୂନ ଅଛେ, ଚାରଟା ଶୂନ ଲାଗିଯିବା। ତ ଇଟା ହେଇଯିବା ଆପଣଙ୍କର ଆନ୍ସର, ଯେନ୍ଟା କି 70,000। ଆଉ ଗୁଟେ ପ୍ରୋସେସରେ ବି ଆମେ କରିପାରମା, ଯେନ୍ତା କି 7 ଅଛେ, ଇଟା 7ର ସ୍ଥାନୀୟ ମାନ ବେଲେ 7 ଲେଖିପାରମା। ଆଉ ଇଟାକେ ଗଣମା, ଏକ, ଦଶ, ଶହ, ହଜାର, ଅୟୁତ। ଆର୍ ଆପଣମାନକେ ଆଘଲି ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଯେ ଅୟୁତ ଘରେ ଚାରଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି, ତ ଇନେ ଆମେ ଚାରଟା ଶୂନ ଲଗେଇ ଦେମା ବେଲେ ଇଟା ବି ଏକା ଆମର ଆନ୍ସର ହେଇଯିବା। ତ ଇହାଦେ ଦେଖମା ଆମେ ସାଂଖ୍ୟିକ ମାନ କେନ୍ତା କରି ବାହାର କରମା ଯେ। ସାଂଖ୍ୟିକ ମାନ ହଉଛେ ତାର ଫେସ୍ ଭ୍ୟାଲୁ, ଯେନ୍ତା କି ଇ ଯେନ୍ତା ଦେଖାଯିବା ସେନ୍ତା ଏକା ହେବା। 7 ବେଲେ 7 ଦେଖାଯିବା, 8 ବେଲେ 8 ଦେଖାଯିବା, 9 ବେଲେ 9 ଦେଖାଯିବା। ତ 7ର ସାଂଖ୍ୟିକ ମାନ 7 ଏକା ହେବା ଆନ୍ସର। ଆର୍ ଆପଣଙ୍କର 3ର ସାଂଖ୍ୟିକ ମାନ ମାଗିଛେ ବେଲେ 3 ଏକା ଆନ୍ସର ହେବା। ତ ଆପଣମାନେ ଜାନି ପାରୁଥିବେ। ତ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖମା ବିସ୍ତାରିତ ରୂପରେ କେନ୍ତା ଲେଖବାଟା ଆମେ ଶିଖମା। ଆପଣ କାଁ କରବେ? ଇଟାକେ ଯେନ୍ ଆଡୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେ ବି ଚଲବା, ଖାସ କରିକି ଇଆଡୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ। ଯେନ୍ତା କି ଇଟାକେ ଲେଖମା 3, ତ 3 କେନ୍ ଘରେ ଅଛେ ଦେଖମା, ଆଉ ସେତିନ୍ ଆମେ ଗୁଣନ କରମା। ଯେନ୍ତା କି ଏକ, ଦଶ, ଶହ, ହଜାର, ଅୟୁତ, ଲକ୍ଷ। ଲକ୍ଷ ଘରେ କେତେଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି? ପାଞ୍ଚଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି, ବୋଲେ 3 ଗୁଣନ କରମା, ପାଞ୍ଚଟା ଶୂନରେ ଗୁଣନ କରମା, ଯୋଗ। ତାପରେ ଇ ଘରକେ ଯିମା, 7। 7ଟା କେନ୍ ଘରେ ଅଛେ ଦେଖମା, ଏକ, ଦଶ, ଶହ, ହଜାର, ଅୟୁତ। ଅୟୁତ ଘରେ କେତେ? ଚାରଟା ଶୂନ ହେସି, ବେଲେ ଚାରଟା ଶୂନରେ ଗୁଣନ କରମା, ଫେର୍ ଯୋଗ। ତାପରେ ଇ ଘରକେ ଯିମା, ଶୂନ। ଶୂନରେ ଆପଣ ଯେତେ ଗୁଣନ କଲେ ବି ସେଟା ସମାନ ଏକା ହେସି, ବେଲେ ଶୂନକେ ଶୂନ ଲେଖି ଦଉଛେଁ। ତାପରେ ଇ ଘରକେ ଯିମା, ଯେନ୍ଟା କି ଶହ ଘର ବୋଲସନ୍। ତ ଶହ ଘରେ କେତେଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି? ଦୁଇଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଯୋଗ। ତାପରେ ଯିମା ଆମେ ଦଶକ ଘରକେ। ଦଶକ ଘରେ କେତେଟା ଶୂନ ଲାଗ୍ସି? ଗୁଟେ ଶୂନ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଏକକ ଘରେ ଶୂନ ଏକା ନି ଲାଗେ, ତ ଯେତେକେ ଆମେ ସେତେ ବଲମା। ଇଟା ହଉଛେ ଇ ସଂଖ୍ୟାର ବିସ୍ତାରିତ ରୂପ। ଇଟାକେ ଆଉ ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇକରି ବୁଝମା ଆମେ, ଛୋଟ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ଟେ, ଯେନ୍ତା କି ଆପଣ ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିପାରବେ। 4, ଯେନ୍ଟା କି 4000, ତ ଆପଣ 1000 ଗୁଣନ କରବେ, ଯୋଗ 3, ଇଟା 300, ତ ଆପଣ 100 ଗୁଣନ କରବେ, ଯୋଗ 8, 10 ଏ, ବୋଲେ 10 ଗୁଣନ କରବେ, ଆଉ 2ଟା ଏକ ଏ, ବୋଲେ ଯେନ୍ତାକେ ସେନ୍ତା ରଖିଦେବେ। ତ ଇ ସଂଖ୍ୟାର ବିସ୍ତାରିତ ରୂପ ହଉଛେ ଇଟା। ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖମା ସଂଖ୍ୟାଗୁଡ଼ିକର ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ରୂପ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ବନାମା ଯେ। ତ ଆପଣମାନକେ ଏନ୍ତା ସଂଖ୍ୟା ଦିଆ ହେଇଥିବା ଆଉ ଇତାର ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ରୂପ କେନ୍ତା କରି ବନାବାର ଅଛେ। ତ ଆପଣ ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିପାରବେ, ନାଇଁ ତ ଇନୁ ବି ଆପଣ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିପାରବେ। ଆପଣକେ ଯେନ୍ନୁ ମନ ଲାଗବା ସେନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିପାରବେ। ଆମେ ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମୁ, ଯେନ୍ଟା କି ଏକକ ଘରୁ, ଯେନ୍ଟା ସହଜିଆ ହେବା। ଏକକ, ତାପରେ ଆସିଯିବା ଦଶକ, ତାପରେ ଆସିଯିବା ଶହ, ତାପରେ ଆସିଯିବା ହଜାର, ତାପରେ ଆସିଯିବା ଅୟୁତ, ତାପରେ ଆସିଯିବା ଲକ୍ଷ। ତ ଇଟା ହଉଛେ ଇ ସଂଖ୍ୟାର ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ରୂପ। ତ ଆମେ ଇଟାକେ ଆଉ ଗୁଟେ ଉଦାହରଣରେ ବୁଝବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମା, ଯେନ୍ତା କି ଇଟା ଗୁଟେ ଉଦାହରଣ ଦିଆ ହେଇଛେ ଆପଣମାନକେ। ତ ଇଟାକେ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଲେଖିପାରମା, ଇଟାକେ ସଂଖ୍ୟାଗୁଡ଼ିକର ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ରୂପ? ହେନ୍ତା ଆପଣ ଏକ ଘରନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ। ଏକ ଘରେ 3 ଅଛେ, ତାପରେ ଦଶ ଘରେ 0 ଅଛେ, ତାପରେ ଶହ ଘରେ 4 ଅଛେ, ତାପରେ ହଜାର ଘରେ 0 ଅଛେ, ତାପରେ ଅୟୁତ ଘରେ 3 ଅଛେ, ଆଉ ଲକ୍ଷ ଘରେ 9 ଅଛେ। ତ ଇଟା ହେଇଯିବା ଆପଣଙ୍କର ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ରୂପ ଇ ସଂଖ୍ୟାର। ତ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖମା କୌଣସି ବି ସଂଖ୍ୟାର ଠିକ୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ଠିକ୍ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା କେନ୍ତା କରି ବାହାର କରମା ଯେ। ଇଟା ଗୁଟେ ସଂଖ୍ୟାଟେ ଦିଆ ହେଇଛେ ଆପଣମାନକେ, 99। ତ ଇତାର ଠିକ୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ହେବା, 1 ଯୋଗ କରିଦେବେ ବେଲେ 100 ହେଇଯିବା। ହେନ୍ତା ଇ 99 ସଂଖ୍ୟାର ଠିକ୍ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ, 1 ବିଯୋଗ କରିଦେବେ ବେଲେ କେତେ ହେବା? 98, ଯେନ୍ତା କି 98 ବୋଲମା। ଆଉ ହେନ୍ତା 499ର ଠିକ୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା କାଣା ହେବା? 500 ହେଇଯିବା। ଆଉ 499ର ଠିକ୍ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ କାଣା ହେଇଯିବା? 498, ଯେନ୍ତା କି 498। ହେନ୍ତା 900ର ଠିକ୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା କାଣା ହେବା? 901 ହେବା। ଆଉ ଇ 900ର ଠିକ୍ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା କାଣା ହେବା? 899 ହେବା, ଯେନ୍ତା କି 899। ତ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖମା କୌଣସି ବି ସଂଖ୍ୟାର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱକ୍ରମ। ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱକ୍ରମ ବେଲେ ସାନରୁ ବଡ଼ କ୍ରମରେ କେନ୍ତା କରି ସଜେଇ କରି ଲେଖମା ଯେ ସେଟା ଦେଖମା। ଯେନ୍ତା କି ଇଟା ଆପଣମାନକେ ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟେ ଦିଆ ହେଇଥିବା, ଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚନରେ ଥିବା। ତ ଇଟା ଆପଣମାନକେ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱକ୍ରମରେ ସଜେଇ କରି ଲେଖବାର ଅଛେ। ତ ପହଲା ଆପଣମାନେ କେନ୍ଟା ଆସବା ବେଲେ ଲାଗୁଛେ? ଯେନ୍ତା କି 301 ଆସବା ପହଲା ସାନଟା, ତାପରେ ତାନୁ ଟିକେ ବଡ଼ଟା 301 ପରେ 302, ତାନୁ ଟିକେ ବଡ଼ଟା 302 ପରେ 303, ତାନୁ ଟିକେ ବଡ଼ଟା 304, ଆଉ ତାନୁ ଟିକେ ବଡ଼ଟା ହଉଛେ 305। ତ ଇଟା ହଉଛେ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱକ୍ରମ, ସାନରୁ ବଡ଼ କ୍ରମ। ହେନ୍ତା ଆଉ ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇକରି ଦେଖମା, ଯେନ୍ତା କି ଇଟାକେ। ତ ପହଲା ଇଟା ଆପଣମାନେ କେନ୍ଟା ଆସବା? 699, ଯେନ୍ତା କି 699। ତାପରେ ତାନୁ ବଡ଼ଟା ହଉଛେ 700, ତାନୁ ବଡ଼ଟା ହଉଛେ 701, ତାନୁ ବଡ଼ଟା ହଉଛେ 702, ଆଉ ତାନୁ ବଡ଼ଟା ହଉଛେ 703। ତ ଇଟା ହେଇଯିବା ଆପଣମାନଙ୍କର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱକ୍ରମରେ। ତ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖମା ଯେ କୌଣସି ବି ସଂଖ୍ୟାର ଅଧଃକ୍ରମ, ଯେନ୍ତା କି ବଡ଼ରୁ ସାନ କ୍ରମ। ଆପଣମାନେ ଇଟା ଗୋଟେ ଏନ୍ତା ପ୍ରଶ୍ନ ଦିଆ ହେଇଥିବା, ବଡ଼ରୁ ସାନ କ୍ରମରେ ସଜେଇ କରି ଲେଖିବେ। ତ ସବକନୁ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା କେନ୍ଟା? 468। ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟ 467, ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟ 466, ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟ 465, ଆଉ ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟ 464। ତ ଇଟା ହେଇଯିବା ଆପଣଙ୍କର ଆନ୍ସର। ହେନ୍ତା ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଆମେ ବୁଝମା, ଇଟା ଅଧଃକ୍ରମରେ ବୋଲେ ବଡ଼ରୁ ସାନ କ୍ରମରେ। ତ ଆପଣ ଦେଖିବେ, ଇନେ ସବକନୁ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା କେନ୍ଟା? 595 ଅଛେ। ତ ଇନେ ଲେଖିବେ 595। ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟଟା ଦେଖମା 594, ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟଟା ଦେଖମା 593, ତାନୁ ଟିକେ ଛୋଟଟା ଦେଖମା 592, ଆଉ ତାନୁ ଛୋଟଟା ହଉଛେ 591। ତ ଇଟା ହେଇଯିବା ଆପଣଙ୍କର ଆନ୍ସର।